Stoumaké, stupéfait. Il èst stoumaké pa vos biatés. Il est stupéfait par votre beauté. Astoûrdi, étourdir. Ès' gamin-la èst astoûrdi. Ce gamin-là est étourdi. Astruker, avaler de travers. Dj'é djusse astruké. J'ai juste avalé de travers. Atauchi, interpeller. Dj'é atauchi èm vijène. J'ai interpellé ma voisine. Ètassi, enfoncer. Dj'é ètassi tous lès clôs. J'ai enfoncé tous les clous. Atatche, attache. Il a mètu branmint d'atatches. Il a mis beaucoup d'attaches. Atatchi, attacher. I faut atatchi l'èfant. Il faut attacher l'enfant. Atchète, hachette. L'atchète coupe bén. L'hachette coupe bien. Atchûres, copeaux. Nos fèyons dès p'titès atchûres. Nous faisons de petits copeaux. Atèlier, atelier. L'atèlier sèrè l' sèmedi. L'atelier est fermé le samedi.